Weckatc kimocominowok, kikokominowok omeskanamiwaw, ka ki pe ici motetcik, mekwatc e pimatisitcik notcimik. Weckatc kimocominopanak kaie kikokominopanak notcimik ki pe otatcihowok. Taraskimatisiw asam e pictisamein, ekwa nikan motatam asam meskanariw. Notcimik e motein, petowew kecko matisiw aspin kimocominowok kaie kikokominowok kitasaminariw. Otcimictikok e pimatisitcik. Matcatan ote. Anotc tacimin kitci kictan, pe takocin, pe takoci pirikan, wirtan ote ne. Patate ni pickicanan, taka ote pe sakewin à la cuisine, ia. Pickicok tipahikan takon. Ekote sa ni. Patate mocak pickicok, taka ote sokni Patate. Moi ite ki pe matcan, mamo ote na. Mon conjoint pis mes deux enfants, ki pe nosinehokonan. Ki nicowok nitanicinan pe nosinehokok. Ma fille Jeanne mocak ote nin mamo ni pimotan. Mina kotak otatam pe nosinehew. Puis depuis le début, je dirais que ça va bien, puis des fois, il y a des journées qu'on a beaucoup d'émotions, hein. Aci ni mireriten wepatc ote anotc e ki pe matcaian. Tcikema mamitcitc ke ici takocian. Kotak ote na nimocom ote, nimocomipan, Onésime Awashish ki icinikaso. Ekote mamitcitc ke ici takociak. Ekoni ca anta ke ickwa parik nehe notre marche, nac nte Opitciwanok. Micta asiteniki pitikatew toko ka pitcikicko. Pitikatew toko mackasitet. Anta ra kotak pe nta mamo kotak ka tacitcik, cakitato acitc peikotaso ote. Nan nikan ote ka motetcik, mitciwin. Bouillon poulet. Tekaci. Bouillon poulet. Ah, je fais une surprise pour les, c'est moi la cuisinière, nte nipin. Cette année, ni ki masinasotin. Puis je cuisine pour les marcheurs. Je pense que j'en ai, on est 58, 58 ou 59. Journée e motein, minawatc ote, le lendemain ote. Aci ote neriw sentir que tout le monde neriw ote, tan ote ka ki ici arimihotcik ote weckatc ote, e pimatisitcik ote kaie wirawaw ote. Nan kotak ca ekoni ote encourager ni totawaw ote, les marcheurs. Patoc ekoni ote wirawaw ote, e pe kakwetcimiskik ote. Ekoni kaie cir neriw. Ia. Patoc ekoni ote pe kakwetcimiskik kekocic ote akosikatetcik ote nit itawaw, matca ote, matca ote nit itaw ote la neige ote, ki pi kinimakisin ki ote nit itaw. Kiapatc otamine mamacic apitc aporin nit itaw, e mitapitcik ote. Neriw ota patinasko mo ote akosikatetcik ote. Apitc ote nit itaw mi powa ca ni ki pi kinimakisin ote nit itaw, aka ote kitci tamicik ote la neige ote les mocassins ote nit itaw. Osam ote aka wi ekoni ote la neige, c'est osam kiciskipakisit ote. Ekoci ekoni ote nan ekoni ote nama ici parik nehe la douleur ote, kitci akosikatenaniwok ote. Kwei, Hervé Junior nit icinikason, ni nta moteskano ni nitam ote. Pimipatoan ote Raymond. Aci na ni ki at nipirin, ni ka iti, Raymond, aci ki tinimikon, ni pimotan mikon. Kitin ekoni ote nit itison, ni ka pe ici matcan, ki itaw ekoni ote mitciso ote. Pe ica ekoni kicito. Pimikwerimak nehe nimocomak weckatc. E ki totaketcik kaie wir. E ki pe atatcik neriw. Aitotcik kaie wir, weckatc kictoriw kaie wir, ni ka tatomaw kaie wir. Pimotak sokatc, taka ka tc motcikeriten. Ia, pinte ne pitike tcikatc icinakon ote ke. Ekote sa ni, ni mireriten ca e moteian, ni sakitan e pe aitotaman. Ni sakitan nipaian irik kecko mo ka pe icikanokarik notcimik, e poni tcakatek ka icinakok. Ekote sa ni ekoni ka mikwertaman, acitc ni wapataman, kaie nir ni sakitan e moteian notcimik, ca ote mickomik. Ekote sa ni, ekote. Kwei, Roselyne nit icinikason. Ni ki pakitinen nit icinikasowin kaie nin kitci moteian. Tapwe mirwacin e motaniwok. Kekwan nin wetci moteian. E natokiskeritaman weckatc kaie wir kimocomino, kikokomino ka ki pe itotakik. Ote ca anotc kicika pe takociak, septième journée ka pe takociak, kaie wir ka pe ici ki pimicka, ka pimoteian. Ote pe takocian. Ni ki micikan site Hydro ote kera. Ki ki pe kiskerimawaw ota ka pe takocian, e pe pitike ekota otaskiwak. Tekaci ki petak ickakok. Tekaci ki kiskerimawok ote. E pe pitikeskak askiriw kitotan. Pe takocia ekota minawatc otaskiwak. Micta mireriten e pe takocian. Ni ki maton. Tapwe ni ki maton e mireritaman e pe takocian. Tapwe mirwacin eka ta ici kateka motaniwok. Motaniwok mirwacin. Enkon kaie wir ka mirwacik e toci katek kitci awik ni kocot. Kitci ki natotek kitci ki ickwesit omatisiwin, kiskinohot ecinakok aric ecinakok ototaski matisiwin. Ni mireriten ca meka ka totaman, e moteian ca, e witciwean ote mekwatc e motaniwok. Micta mireriten. Il vous reste combien de jours à marcher ? Mamitcit neo kiciko ni ka motanan. Neo kiciko. Un jour makatam. Neo kiciko tca neo motanan. Kotc tca, potc kapatci. Kir wir tam cko, mo seten. Un jour à la fois. Kotc tca, mikwetc kit itinaw. Bon courage. Ok, mikwetc. Kwei. Aci. Justin nin. Sonia Janine. Nin, mekwatc anotc ka totamak Moteskano 2015. Ote à La Galette ni ki pe takocinan, ni ki pe takocinopanan, kaskina matci pe kictanan. Micta ni pe mireritenan e pimoteiak, stik jam jao na. Stik jam jao, ote ni ki mireriten e pimoteian, ote pictcik. Tamreta ote e pe takocinopanan ote. Weckatc cko kitci jam tir nanopan à La Galette. Mon amie Nicole ta pe tacikepan ekote, kecta pecak ka apicicitc. Enkwa ki pe mikwerimak Nicole. Mon amie Nicole, mon amie d'enfance, ki pe mikwerimak e pimoteian, ki mocak per montek niro, La Galette. Aci ni matcickanan, Moteskano 2015. Ekote. Tca nte ki kapecinan otakeninan ka pe awaciciwiak nte. Eko tca ni ka ki mikwan nte pe sakaprak kaskina. Kaskina tca nte namkwinde otako ka petcikakopan. Namkwinde peko e ki kiwatohakopan nte, ni ki positanan Louis, mamo ses enfants. Naha Bianca, Réginald, tca Alan. Enkon niki. Ki kiweprakopan nte tciman. Tca namkwin peko kapatci mamo Shirley mikwetc nte e ki posakopan nte mamo tciman, kaie wir nte. Enkon niki kaskina nte ka pe ici prak. Tam cko nte mekwatc, anotc ni kicta anotc takocin. Ekote e isparian, ni mireriten tca nta petcikan, aci. Moteskano ka totcikatek ke pe natamotawik. Totc ke nehiro kiskeritam kekwan nihe. Ekote, ne bet. Mewet. William Awashish nit icinikason. Nin nte matci ka ici ni witcihak ka pe moteiak, Moteskano. Aci nte eirowek ni tca pe witcihawok ka motetcik, awacic matcatcik. Ni mireriten nte e pe witcihakik. Kende pe kiskeritamotirikik kekociciriw. Kende pe wawitamowakik ke totakik, kekocic nte aispariak. Aka nte kitci wi acaitiak. Enkon nehe ote mirwinin, e kijir ni oian nte. Pe nanakatcihawoca, kekociciriw nte e pe itiak. To kice pawon, e pwamaci pe matcaiak. Noskakapawinan. Aiamihetowak. Kitci miro icitowak e kicikak. Ke ki ici miro kicitaiak ni kicikaminan. Aka nehe totamake. Otam makaten hibar nopan. Aka nehe totamake. Aric nostamasonan. Mamo kaskina mede baraknen. Mamo kaskina nte e taciak. Nostamasonan. Kaie ni cawerimitonan. Pocokatatonan. Kekocic nte eckwa aitotamak aci e wi matcaiak. Kapten ima tisipinte. Ki arimisin, ki arimakan ke wani next kaman. Nin nte e totaman. Mia nte e pe nta roaskataman, pe nta roaskaten. Tante ote e totan. E petciparik kekocic. Pe moskiparik. Ni nakaten ta, ote nakataman ote meskanaw. Mo meskanaw ote. Pe matcaian. Ekote e wapataman nte nihi nin. Mo mesande thérapie. Mo is no ande e icinikatek ante Moteskano. Buda ta mun soto mo dienek, ni ye budi ye. Akam sigi ti besa jik mun soto mo dienek ga vidéo. Aric besa ta we ke duap mo euro. Mi dua ki dedan ha. Na udi sta mo jao. Ariman. Na udi mun zes mo aze witan. Na udi droatis na un. Na udi na un matis na nukta. Mocak nis na un. Nuk sa do yawan. Des obstacles. Des tempêtes ki don greg, awin aki sna win den ka pe matcak tempête. Tani sakoda, kita ina moteian, ekote moteian awid ma, na bara wid kudu zupun awik, penu kat sadi ore motetc. Tuap mubun ore aida. Sikira da sud mubun. Tcotcom ka ki pe atoskas. Tante ka ki pe arimisitcik. Mickotc nte, ni ka icawinitok kiskeritamon, tante derta unik. Wir ata nama ni kitci tipik kiskeritamon, tante ka ki ici pe arimisitcik. Arimaniw. Wir ata arimaniw. Mickotc ka ki motetcik. Tapwe ki ariman. Kabe kutia aja dena. Gip kuinda dam. Mictam perro. Aric nte alu tante tahtan, mireriten tca e icitaian, ke kicitaian. Hawden ni bidma mekwatc. Francine.